Jean kota gere ni 8. Jésus amu lege ague na hoto ti aolive. Na kota ndaperere lo kiri na ya ti kota da ti Nzapa. Azo kue akiri abongbi na tere ti lo. Lo duti si lo yeke fa ye na ala. Awafango-ndia na aFarizien amu mbeni wali so ala wara lo na gingo mbeni koli so ayeke koli ti lo pepe. Ala ga azia lo na le ti azo kue. Ala tene na Jésus: Wafango-ye, e wara wali so ayeke lango na koli so ayeke koli ti lo pepe. Moïse amu ando yanga na e na ya ti ndia titene e bo amara ti awali tongaso na têne. Me ti mo, mo tene nyen? Ala hunda tënë so ti sara si Jésus ati na ya ti gbanda ti ala, si ala lingbi ti wara mbeni tënë ti bi na li ti lo. Me Jésus abaa tere ti lo na sese si lo yeke su mbeti na sese na li ti maboko ti lo. So ala ngba ti hunda Jésus, lo mu li ti lo na nduzu si lo tene na ala: Na popo ti ala, zo so asara siokpari oko pepe, ayeke nzoni lo mu têne, lo bo na wali ni kozoni. Na pekoni Jésus akiri abaa tere ti lo na sese si lo yeke su mbeti na sese. So azo ni ama tënë so, ala londo oko na oko ti gue. Azo so ahon kozoni ayeke ambakoro. Jésus angba gi lo oko. Wali ni angba ti luti na dawa ti lo. Tongaso Jésus amu li ti lo na nduzu si lo hunda wali ni, lo tene: Azo ni ayeke na ndo wa? Mbeni zo oko afâ ngbanga na li ti mo pepe? Wali ni akiri tënë na lo: Kota Gbia, zo oko pepe. Jésus atene na lo: Mbi nga, mbi yeke fâ ngbanga na li ti mo pepe. Mo gue, me mo kiri mo sara siokpari pepe. Jésus akiri atene na gba ti azo ni atene: Mbi yeke lumière ti dunia so. Zo so amu peko ti mbi, fade lo yeke tambula na ya ti vukongo ndo pepe, me lo yeke wara lumière so ayeke mu fini na zo. AFarizien atene na lo: So mo wani mo yeke tene tënë na ndö ti mo so, fade tënë ti mo ni ayeke taa-tënë pepe. Jésus akiri tënë na ala: Ataa mbi tene tënë na ndö ti mbi wani, tënë ti mbi ayeke taa-tënë. Ngbanga ti so mbi hinga ndo so mbi londo daa, nga na ndo so mbi yeke gue daa. Ti ala aFarizien, ala hinga ndo so mbi londo daa pepe, wala ndo so mbi yeke gue daa pepe. Ala yeke fâ ngbanga gi tongana ti azo, me ti mbi, mbi yeke fâ ngbanga na li ti zo oko pepe. Tongana mbi fâ ngbanga, fango ngbanga ti mbi ayeke na lege ni. Ndali ti so, mbi oko laa mbi yeke fâ ngbanga ni pepe. Babâ ti mbi so atokua mbi ayeke na mbi. Ndia ti ala wani atene: Tongana azo use afa peko ti mbeni tënë, si yanga ti ala ague oko, tënë ti ala ayeke taa-tënë. Mbi yeke tene tënë na ndö ti mbi wani. Babâ ti mbi so atokua mbi ayeke tene nga tënë na ndö ti mbi. Ala hunda lo atene: Babâ ti mo ni ayeke na ndo wa? Jésus akiri tënë atene: Ala hinga mbi wala Babâ ti mbi pepe. Tongana ala hinga fade mbi, ka ala hinga nga Babâ ti mbi. Jésus atene atënë so na ndembe so lo yeke fa ye na ya ti kota da ti Nzapa, na ndo so a zia sanduku ti nginza daa. Zo oko agbu lo pepe, ngbanga ti so ngbonga ti lo ade ti lingbi pepe. Jésus akiri atene na ala: Mbi yeke gue, fade ala yeke gi mbi, me ala yeke kui na ya ti siokpari ti ala. Ala lingbi ti gue na ndo so mbi yeke gue daa pepe. AJuif atene na popo ti ala atene: Lo ye ti fâ tere ti lo laa si lo tene: Ala lingbi ti gue na ndo so mbi yeke gue daa pepe so? Jésus akiri tënë na ala atene: Ala yeke azo ti sese so, me mbi, mbi yeke zo ti yayu. Ala yeke azo ti dunia so, me mbi, mbi yeke zo ti dunia so pepe. Ndani laa mbi tene na ala, mbi tene: Ala yeke kui ande na ya ti siokpari ti ala. Biani, tongana ala ma na be pepe so mbi yeke, fade ala yeke kui na ya ti siokpari ti ala. Ala hunda lo atene: Mo yeke zo wa? Jésus akiri tënë na ala atene: Gi tënë ni laa mbi tene na ala ngbene ye na tongo nda ni awe so. Mbi yeke na tënë mingi ti tene na tere ti ala. Mbi yeke nga na ngbanga ti fâ na li ti ala. Me lo so atokua mbi, lo yeke tene taa-tënë. Gi tënë so mbi ma na yanga ti lo laa mbi yeke tene na azo ti dunia. Jésus ayeke tene tënë ti Babâ, me ala hinga ti ala pepe. Jésus atene na ala: Tongana ala kanga ande Molenge ti zo na nduzu, fade ala yeke hinga so mbi yeke. Fade ala yeke hinga so mbi yeke sara ye gi na li ti mbi pepe. Me, mbi yeke tene gi tënë so Babâ afa na mbi. Lo so atokua mbi, lo yeke na mbi. Lo zia mbi gi mbi oko pepe, ngbanga ti so mbi yeke sara lakue ye so anzere na be ti lo. Azo mingi ama na be na lo ngbanga ti tënë so lo tene. Jésus atene na aJuif so ama na be na lo atene: Tongana ala bata tënë ti mbi, andaa ala yeke adisiple ti mbi biani. Fade ala yeke hinga taa-tënë, si taa-tënë ayeke zi ala na gbe ti ngbâ. Ala kiri tënë na lo atene: Kotara ti e ayeke Abraham. Laoko e sara ngbâ na gbe ti mbeni zo pepe. Tongana nyen laa mo tene e yeke sigigi na gbe ti ngbâ so? Jésus atene na ala: Biani mbi tene na ala taa-tënë. Zo so asara siokpari aga ngbâ ti siokpari awe. Ngbâ ayeke duti na ya ti da lakue lakue pepe. Taa molenge ti ya ti da laa ayeke duti lakue lakue na ya ti da ni. Tongana Molenge ni azi ala na gbe ti ngbâ, fade ala yeke sigigi na gbe ti ngbâ biani. Mbi hinga so Abraham ayeke kotara ti ala. Me ala yeke gi lege ti fâ mbi, ngbanga ti so tënë ti mbi awara ndo na be ti ala pepe. Mbi yeke tene ti mbi gi tënë ti ye so mbi baa na Babâ ti mbi. Ala yeke sara ti ala gi ye so ala ma na yanga ti babâ ti ala. Ala tene na lo: Babâ ti e ayeke Abraham. Jésus akiri tënë na ala atene: Tongana ala yeke fade amolenge ti Abraham, ka ala sara aye so lo sara. Ataa so mbi yeke tene na ala taa-tënë so mbi ma na yanga ti Nzapa, ala yeke gi lege fadeso ti fâ mbi. Abraham asara mara ti ye tongaso laoko pepe. Me ti ala, ala yeke sara ye tongana babâ ti ala. Ala kiri tënë na lo atene: Nzapa oko laa ayeke Babâ ti e. E yeke amolenge so adu e na gigi pepe. Jésus atene na ala: Tongana Nzapa ayeke fade Babâ ti ala, ka ala ye mbi, ngbanga ti so mbi londo na lo laa mbi ga. Mbi ga gi ti li ti mbi pepe. Me lo laa lo tokua mbi. Ala ma ya ti tënë ti mbi pepe ngbanga ti nyen? Ngbanga ti so ala lingbi ti ma tënë ti mbi pepe. Babâ ti ala ayeke zabolo. Ala ye ti sara gi ye so be ti lo aye. Kua ti lo ngbere ye na tongo nda ni laa. Lo gi lege laoko ti tene taa-tënë pepe. Ngbanga ti so taa-tënë ayeke na ya ti fini ti lo pepe. Mvene ayeke ye ti tere ti lo, ngbanga ti so lo yeke zo ti mvene, si lo yeke babâ ti mvene. Ti mbi, mbi yeke tene taa-tënë. Ndani laa ala ma na be na mbi pepe. Zo wa na popo ti ala alingbi ti fa siokpari so mbi sara? Tongana tënë ti mbi ayeke taa-tënë, ngbanga ti nyen si ala ma na be na mbi pepe? Zo so ayeke ti Nzapa ayeke ma atënë ti Nzapa. Ti ala, ala ma tënë ti mbi pepe, ngbanga ti so ala yeke azo ti Nzapa pepe. AJuif akiri tënë na Jésus atene: Tënë so e tene so ayeke taa-tënë. Mo yeke zo ti Samari si sioni yingo ayeke na ya ti mo. Jésus akiri tënë na ala: Mbi yeke na sioni yingo oko pepe. Mbi yeke ne Babâ ti mbi. Me ti ala, ala yeke ne mbi pepe. Mbi yeke gi titene azo agonda mbi pepe. Me mbeni zo ayeke daa so ayeke sara titene mbi wara gonda. Lo laa lo yeke wafango-ngbanga. Biani mbi tene na ala taa-tënë. Zo so asara ye alingbi na atënë ti mbi, fade lo yeke kui laoko pepe. AJuif akiri tënë na lo atene: Fadeso e hinga biani so mo yeke na sioni yingo na ya ti mo. Abraham akui. Awayanga-Nzapa nga akui. Me ti mo, mo tene zo so asara ye alingbi na atënë ti mo, fade lo yeke kui laoko pepe. Mo ye ti tene mo yeke kota, mo hon Abraham, babâ ti e so akui so? Awayanga-Nzapa nga akui. Mo baa tere ti mo, mo tene mo yeke zo wa? Jésus akiri tënë na ala atene: Tongana mbi gonda tere ti mbi wani, gondango tere ti mbi ni ayeke mbeni ye pepe. Zo ti gondango mbi ayeke Babâ ti mbi, lo so ala tene lo yeke Nzapa ti e so. Me ala hinga lo oko pepe. Mbi laa mbi hinga lo. Tongana mbi tene fade mbi tene, mbi hinga lo pepe, ka mbi yeke zo ti mvene tongana ala. Me mbi hinga lo, si mbi yeke sara ye alingbi na tënë ti lo. Abraham, babâ ti ala, awara ngia ando mingi. Ngbanga ti so lo ku ti baa lango ti gango ti mbi. Lo baa ni si be ti lo asi na ngia. Na ndö ti tënë so, aJuif atene na lo: Mo so mo de ti wara ngu 50 pepe so, mo tene mo baa Abraham? Jésus akiri tënë na ala atene: Biani mbi tene na ala taa-tënë, kozo si adu Abraham, mbi yeke. Ala mu têne ti bo na Jésus. Me lo honde tere ti lo si lo sigigi na ya ti kota da ti Nzapa ni lo hon.